Durennya. Borong ke, borong ja. Narai aran bua jite, dikau? Laris manis. Laris, laris, laris. Tuh bua apa tuh? Bua asam. Asam putar. Asam putar, putar-putar. Putar-putar geleng-geleng kan? Tuh asam putar. Kayak gini nah. Beli satu-satu aja. Asam narai nanti? Nah, nanti. Asam putar. Pakai kok dikau. Senang nungut. Nyanyi igro. Pulon kere rema-rema. Ngete. Nah. Tuh, kalau ladies Dayak tuh, he, jual dahuyan. Ladies Dayak. Ladies duren tuh, dia ladies baram. Nah, tuh yang pi. Nah, ini. Nah. Nah. Oh, tambah melihat. Pikir luar. Nah. Jeruk, buah daun, duren semua. Itu. Kau buah asem. Duren semua. Asam pune, asam putar. Oh, iya. Oh, bagi ibu-ibu yang ngidam ini, nah. Nah.